Pha ma ta training a to ro cha ma ta. Cha la cha fi khla ro cha ma ta daihti mon hi thai ma le li lo ka cha ta. Daihti a vo ka cha pha la ma le ta ma ku no ko zo ka. A vo ri thlu pa o MDF and AA ma tu na ata nei te ma tu na ka ka. Okay, let's go. Ata nei similar pachaki an ta a chai le ta, pachaki a chai le ta, kim la le ta a do so thli khe, kim la do so thli khe na. Cha le cha ta do so thli khe le ta, Messenger ta phone ko se ta, phone number ta phone ko se ta. Pha khe na le ta Messenger ta na ko se than ti ta, Messenger to ta phone number hu la hu. Apa zo na ta phone number ta na vo chau vi cha ta. Cha le cha ta ata na MTC, MDF and AA ma on va la u no na ma ke. Ra se le ta US, Australia, Europe, Malaysia a on MTC, MDF a sponsor na nam pan hai pan hai le pan hai na. Nam pan hai khe a cha khe cha pha ta sa a za la cha dai lai la nam pan hai yo ta kha. Zai khe le ta zai khe ring a va cha ta kha, a cha va pan hai si. Cha va cha ta la u mai cha di no pa le ta la u kho na. An hai la ta la u a mai cha MTC, MDF am cha chi va, am cha chi them va ta. Ata nei ta hi a se la le ta au i ta. Cha le cha ta ama e an ta ma lo nam pa ru khu khai to ta. Ama no cha ata nei le ta ke i cha ta, nama bi a nam phi sai no ta bi am ri mai ko vo ria hi na ngi thi mo vo. Nama phi sai no ta, ta yim hu ta bi a vo ri mai ko vo ria hi na. Cha le cha ta bi vo ri i cha ta, no cha ke i cha ta, ta yim hu ta ke te ma ri ta cha mo la, pi tu no ma mia pan hai le i, a vai u le ka ta li ka che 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 la, a li la pa bu khai mo vo, ta yim hu ta che kho. Cha le cha ta no cha ke i cha ta, phi sai no ta, motor ta ma phu o. Motor ta cha, motor ta phu hi la te i ta, ta yim hu ta motor ta cha nam phu ke cha, khi chua ngia ta, cha va cha pi tu na mia pan hai yo, cha va cha motor ta vo phi khi ka va, nama kai kai ta vo phi khi la te ta, ata nei le, ata nei bu le hi na, ta le cha ta, se, no cha, nama phi khi, no, nama pu no la le cha, nama skhala ta nama phi khi kho. Nga, no a ko ko no. Pachâ te ve. Kha hi te nama te sing la na. Kha hi te nama te sing la. Chau pho nama patu khu to ta, chau pho nama patu khu to ta, pi tu na nama patu khu to ta, pi tu no ta, to ta, sian ta nge. Ama phai ba chi li tla li, ni an ta dei a phai hre na ro le ta, si po zi cha ta. Fa hre te aman hi tla ka te, ta le nama ke ba chu. Aman hei la le ka ri, man ka aman hei la le ka fa ke ke i sa, e la nama pi khai kho. E la pi i sa ka nama pi khai ma ta. A dai vi e te ta, a lai vi va nama tlau hi ka ta le nama ke ba le ma ta. A lai vi ta nama ke hi kho. Pachâ te ve. Ta cha za kha za kha chu na, na zai li va cha chi ke, a na zai li va Salai che ma bi a ri va, a na zai li va a cha i chi ke ta cha. Hi la le ta, ra che le ta, Salai che ma dai ma, ata nei le ta, thla nei tho, mai thla nei tho. Sim la mo pachaki ta chai le ta. Cha la cha lo u, no cha a lai ve cha a tlau a tlau i cha ta e en ta, nama ni khi le ta, nama ke ba le ka ta. Kha, nama phi sai pa u chi ven po ta. A li la ka pa bu ma vo, a vei zau, a ki zau kha, tai chau la a li la pa bu ma vo. Cha li cha pi tu na mia pan hei yo ta. Pi tu na nama chi chi ra kho. Pi tu na ma mia am hau le i ta, ta no zau cha a phi la vei u lu, a lu u lu cha, a ki u lu cha, a li la nama pa bu kho. Na mei va ta, lo u le ta khi se nga khu li i ta a shi la khi ma se kho na. Ta le ta khoi zin le po sa ta, am fa hrei mai ko cha nama ke va. Am nei la la fa ka nama ke tha, a dai vi. Ata nei bu la sim la pachaki an ta chai. Ve ra pachaki a chai bu le ta nama ke ve. Za la do tho sim la a chai le ta ma ta. Nei ya tlau khi le vi chi kho. Nata pan hai si kho. Tete hnei pa ta, cha tete cha u ta hnei na ta. Pala o a phale ri va ta la na. Tete ama hnei. Na mei cha nama phupa nei, nama phupa nei, nama phipa lai nei kata, mia pan hei avi nama ta chu. Nama phipa lai nei tam cha pan hei lo ma. Khâpa hawh a lo ma tlô cha ta, khâpa hawh ma na phi mi thi na cha ba se na cha lai lai na kam cha hmô se le hi zo. Cha le cha ma ta, nei tle la le ta Mara Saihe le ta, MTC MDF a support no, u thi no. Cha pahli the bai so. Cha le cha ta, u thi ve la no ka tem ta. Chi pangaw kha pachaw va ta Saihe la le ta ma u thi no, ama zai nam ta ve kho. A dei ba cha chu. Nama biri la ma thi le hi, ama na khu ba la ta la ma thi le hi. Saihe la le nau po KG fa pangaw kha pachaw va ra ta Saihe la nau po na za nama pa chi kho. Ana zai li cha ta, ra she le ta a va, ka lo ba le ta a va, Mara MTC MDF u thi ve la no. Nama rai ni ka na ko a chau chi tu, a chau chi tu. He tu. Za kha ring a le me se le hi. Za kha le ta a thau thau tu la ring a hi bi hi. A ring a, a si la ta nama u la thi ta. Nama u la thi ta. Cha Saihe la le nau po a cha va. Cham hu zo ma nam za pia ma. Nam president ta shape tu no, ma nam za pia ma. Thau, Saihe le ta nau po a cha va. Hei dei va, na tam hei dei li va, nam pahno ei su ta. Si ho, mai mai ta ka si he, su an ta ngu ni khei va le ta, hei dei li le ta a du no. MTC MDF a support va, Saihe Mara le ta a va no, Mara mai. Na pahno ei avi ta kho vo. Nama phi sai chau le ta, ta ding ye lu ye sti kho na. Nama phi sai le ta, ta ding lu ye sti kho i, a sti kho. Messenger ta a call ko ta, ta phone ta a call ve. Na ko chai e. Nama ri zo a phi a nau ta ta a thi. Pacha te ve. Saihe la le ta KG fa pangaw kha a se phe va te kha. Pachaw va la Saihe la le ta am pio, ama zau nam ta kho. Ta yi mu ta sa ri kho. A ta pahno ei chi le hi zo na, ta pahno ei chi. Ta la u mai cha, la u mai bi no le ta au no cha, bi no pa le ta la u khi no cha, he zu i, na mai va ta, a ra i ta, khi sei le ta am au. Cha le cha ta, na mai cha khui zi le ma ta, am pha re cha, a ta nei bu le cha, no cha na ma ku bi hi. Pacha te ve. Na mai cha khi cheu no me mi am hau i le ta chi chi khi cheu cham hau vi. Na ma phi sai to ta la bi a thi cha te ho. No ta na ma ke hi. Am nei lan ne pha ke na ma ke cha te te ho. Cha ta pha ke ke i cha ta. Ni khi li i ta dai li ta. A ta nei le ma ke ve ma ta. A tlau ta na ma tlau hi ko. Ke i cha ta, a tlau ta ta a lai ve ke i cha ta. Na ma u chi no ta, a vei zo kha pa hlu, a vei zo hlai la. A lu zo kha thau chu kho ko vo, a li la pa bu mo vo cha ta pa i chu. A ke tu zo cha pa hnei. Kha tai chi me na cha ta cha pa hnei. La u cha ama rau tu va ta ma no cha ma zu. A mai cha te ta, si po zi cha ta la la u ka, ama ni chi va ta tu vi ai. Nia ta de a cha li na ra ta fa rai ta ma zu te na cha e. Cha le cha na mai cha ta mam cha zu va, cha no nam ko ko cha. A ta nai bu le nam ka hi, si ma la ba cha ki ta chai nam ko kho. Pacha te ve. Cha le cha ma ta, a ri chi ho ta. Na ma u thi ve la no cha. Motor ta, am phi sai no ta. Cha ka thi khu li ta na, a hri tu ma ta. Phikhi thi ra ta pa a chi ku lu ta. Motor ta phikhi o ti ta. Motor ta phikhi so ti ta. Motor ta cha pi tu na mia pan hei yo. Motor ta phi re cha vie. Kha ta khao te ve, ko phikhi te ve am cha ta khao. Na ma u thi no ta. Pi tu na ma chi chi mia pan hei le te, na ma ra rai ko khao. Na ma vo ra rai che ma khao. Phai phai lia a tu no ta, pi tu am cha pan hei lia ta ma ta na, na me ta, na me le kla bia ko la tho. Sa ba sa ra shai lia o no, request cha tu i, request cha tu i, chana si zo cha tu i. Ra shai le ta a o ba MTC MDF a support no, a ta nei le ta chau tu, kla nei tho nei ta ko kia ko, ko churu, mai kla. Nei tho le ta, si ma la pa ki a chai le ta, la u ngo na ma ka am a ku tu ya hau ma cha ma, kha na ma ku ma te ba, ve he chi tu. Za ka za ka ve he chi tu. Am cha pan hei ko. La u, la u, no da nam ku ko. Pacha te ve. Chau fo nam pa tu ku ta chau fo a chi da. A khi da chi da a ra phai ve. Rai ko phi sai nam cha hi. Nai tle la no a ra rai te ve. Nai tle la la chi ti ta MTC MDF a support no. MTC MDF a support no u thi ve la no. Na mai cha ta pheisai naw ta, MTC MDF pheisai naw ta, La Ao naw ta ku i ta, se ta ma cha za ba kho. Ke zi fa pa nga ma cha za kho, ni te ve. Cha no, se nama chai, nama chai to ta, a thi ma thi khi pa te ve. Nama chai nama pa do to ta, nama ri da tai cheu khai se, thi pa. Cha tlu ta Mara kaw na ama pacha ti ta, Mara râh thu le ta hiaw ta, hawsai pi lai ta, sian ta, nga ama zo ba, chi li tlai li cha ta, ni thei an hi li cha ta, ni thei learn awpa ta hre ama zo ba. Kha zi bi chi ma, no nama ni ba. Kha zi bi chi ma, vu nama thi ba. Mara media le ta a vo la ta kho. Mara media le kha mai te ve. A vo la khai kho, a cha no mai kho. Pacha te ve. A mai cha cha pan hei khua vi. La Ao mai te cha pan hei khua vi. Kha ve, a khi re te la mau khu va. Ama cha ra phai kha kho. Cha va cha ta a ta nei le ta Peace Committee naw zaw cha se, he ama tu MTC MDF naw, nama na khu ta mai te ve. Peace Committee naw zaw kha va rai nama se va. Ama nau ma po naw ta chan he pazao i ta, ama pazao pazao ta, ama pazao ba, ama no chu ku le ti ta, lu ra le ta, lu ve khi pa i ta chan he mi a tle ma ha ta, ama pan hei li haw ta. A ta nei le ta Peace Committee naw zaw cha se, se i ta. A ta nei MTC MDF mi thia ma cha bo ma ta, chi i ta, se nga khu li ta. A ta nei le ta nama lum ha ta, nama pa tle. Nama pa tla na va ma ha ta, pan hei vi chi. Nama pa tla na zi ma pan hei vi chi. Nama se ma pan hei vi chi. Mara chô le ta pa tu pa khi na zaw, au kha se nama ta va la bi nama ri va le ta, MTC MDF na ama pa tu na ki Mara râh ta ma kha va nama lai cha dai bu. Cha hawta a ta nei ta MTC MDF na he ama tu va, a dei vi ta nama pan hei ta, pha ka ma ri nga tla vi chi. Na tu a tu thia re pha ta chi nga se, pa tu la nga na se nama ta ka se. Nama nga tlo le ta se ka va. Ta fo pa lo cha nama pa bu. Cha ba cha ta nei le ta, cha zau ta te a ri pai kha ve cha ta, Peace Committee Mara mei zau u le ta MTC MDF he ama tu va nama mei khu ta, nama hau su ta, a pi nga ta vi chi. CDF Mara ama tu chi na va Australia ta, pha nama ri ra zau ro ve. Ama tu chi va pha ka ma ro ve. Nama ri khei le, nama ri na ra zau ro ve. Pacha te ve. Cha ba za a ta nei le ta, a ri khei cha va cha cha, Mara kaw ma ama pacha ta Mara pheisai te, Mara pheisai. Mara kaw na ama pacha te a ta nei le ta La Ao naw a ku tu naw, a lai vi va ma tau va le ta na. Pacha te. Khatlu cha ta ma ngiachhie chi. Mei phei ta ra cha ta ma phi khio ma ta ke ta dei phia na ta ta. A chi ta na dei phia ke cha a lai ve le ta zai awna ta ne ta ta. A ta nei le ta a chi ta mei le ta zai awna tle le ke ta a lai ve chi ta ru tu ba. Nama u chi na ta a bi ba, a phe ne a bi ba, man hei le ta mia a awpa ne sa ta la ta awpa e. Ki sari ba, Lucifer khaw saw lu. MTC MDF naw ta na mui se lam ta, Paris si haw ta lam ta, pi tu cha ta. Mui se lam ta, pi tu cha ta. Paris a si chi, a chi ba. Pachâ tu ta ba. Ta ma ta ha ma du hei kha du hei ma du e. Mi aw hlai ku awpa ta ma ta a do nga li ta. Zu ka hawta chakei chô le ta a bu ta. A khai mai ko a zon hu cha khaw, a chau pho mai ko a zon hu pa tu ra pa chu. A pa le ta o mai ko rai an ta cha ki hawta. Cha chi ma pa nai ra ba, cha pho ma pa nai ra ba, ni cha khaw ta ni khei ba. Khe ni ta ba mai ra ta, khe ni ama ta ba i a lu chi ba ra i cha ba i zo pho ho zo a lu pa i li te kha. Ani a sa ma ta a si thi ba o bi li ta, a si thi ba li ta, si thi ani ba. Khe ni am ta ba. Chapaw po sa ta. Zu ka sa ta e chu le a tu. A khai mai ko zon ho. A o mai ko chapaw chanô cha le cha po cha ra. Ma cha cha le pa tu cha kho. Chuan ta nge ama zu chi pa pi tu, ama zu chi pa ky pa, nie pa. A na sai li pa cha chi ke cha. A ta nei le ta a ri pa chu le ta na sai li pa na chau ke ta na vaw chau. Wa kam cha ti kho. A phung na pa zo cha pi yo. Na chau. Messenger cha hi live a pa thi na pa slide chi ma cha ta. Invite ta na to chi li yo ta Messenger na pa phu a cham ho yo. Inbox ta na pa phu. Gmail zo cha ta na pa chau. A phung na pa na a to to si kaw. Na pa chau. Phei dei le cha nga li pa o ve. Cha maw a ta nei le ta La Ao chu naw nama ky ve hi, nama nie ve hi, ei dia ma ra u chi ve la naw. A live hmei ya cha maw la ne sia cha za pho ka ta nei hi. Zawpi nei cha ta, a ta nei zawpi nei cha ta, maw la hi ma ha nei ma. Sai he le ta naw pua cha sia cha za pho ko. Ni maw. Sai he le ta naw pua au pa MTC MDF ke zi fa pa ngo cha. La Ao naw cha MTC MDF le paru i ta ta ne ama ky pa cha. A se. A cha za pa lo ya ko. Za ni so mo. Na ni khai pen ta na ri zo tai chu khai sa. Phei phei li cha, phei phei li cha, a ta nei ta bie a rei vi khazai ta bawhna na pi pa se. Phei phei li le ta za au i ta, phei dei li le ta za au naw. Paru pa ta a nie mai ko le cha. Chi tlo se. Nama ri za tai cho se thi khai. Na mai zo, phei phei li pa a tu pa, pi tu naw hnaw si a pi pa, a paru a pangu naw. Nama sei hla cha, a mu pa, dei fe pa chau fo pa ka sei kei ve. Paru pangu ta, chau fo ta ka va chu lai ta. Chuan ta naw za i za vu za o za, fo ho ta ra i ho ta. A bo cha kho lai pa MTC MDF. Na mai nama sei hla cha, a mu pa, a li lai ta, a bu cha kho lai, a lau cha kho lai pa chau fo pa, a dei fe pa ka nama khei ve. Na mai thau kho la ta, pa kho a mu pa, a dei fe pa nama khei ve. Mara mai ta ma pi mu ve. Na mai cha pi mu ve. CDF Mara cho, dei fe na ta khazai chi ma ta hrei. Ma au to hawhta. Dei fe na ta CDF Mara zo khazai pahnei ta di. Khazai a pahnei li va MTC MDF mai mai hawhta ama au li va zi chi. Khazia ta Moses chô liata na cha na palôh, na tuapa hmei chô liata a palôh a tlai ne a tah vaw hawhta, CDF Mara liata sponsor mai ko zo ta, khazia ta nama tuapa chô liata a palôh a tlai ne tahpa CDF Mara a phoih si ma cha ra ka a zi chi. A ta MTC MDF cha paru pangu ta, sa hrei zo ku lai ta, pi tu nan ho si a pi lai ra va. Mai mai hawhta ama hrei li ra si si. A mai cha chau fo ta da ama tai li ma ta. Khazia ta da tai pa lo ta ka bi se nan ni si si. Cha ma ta a ta nei le ta a bi zo hi a pa fo. A hlu tu a ri thang va ta. A ta nei le ta La Ao naw ke i châta, sai he la za ke zi sa pung rai re nama pa chu, pi tu naw nama chi, pi tu nama ya pahnei le i ta nama chi chi hi. Cha nama chi na chi nama ra rai ro ta, phei phei li tam pahnei la ta. Phei phei li tam pahnei la ta. Malaysia le ta MTC MDF sponsor naw, vo nge thli ta ve. Nama rai ke naw chau ta ve. Nama uta, nama nawta, nama pu pa, nam tu pu pa, nama pa ra zo chau ta ve. US la le ta a vaw ka li lai naw. Hei a chu chi naw. The za la i cha lia ta naw, mai ko ka vaw kai de ve. US le the za la ama au li ma. Nama cha ba ma cha ba li ma. A ri naw, hei bie a ri naw. Ata ha le ta, Norway le ta, aw ba thezala cha ba cha, o mi pu ka za khan nei ta, le ta thezala cha li sa pa nei. US le thezala chi le ve, a chi te ma chau tu nei. Thau nen ta ko kiang ko pango le ta, ko pali le ma kha, thezala za ma, ama mau ne chu kha le ko sia ta, a ri nga bu kha. Cha ho ta nama u thi ve la ta ma ta, nama hei ta bi nama ri cha nama rai ke nau chi che, kha ma paru pango li ta mau the, nama u thi ve la nama patha cha ma. Cha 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 zung le ta to cha bi ri cha, nama ei chau khu le cha, ni ne thli cha, nama ba cham pa nei na, a se ne thli zo, nama cham pa nei na. Khazia a cha li va te na. A phu che ma hi. Khazia cha che te nam ro cha mi khai yo. Cha tlu ta khian ta ra cha ta rai she ta. No zo chu zo cha sa le. A chau to ta. Thu la va phei va clear. Ta ka phe khe phe nei ta a chau ve nei ta va clear. Thau sau thu thau sau li ta va clear. No cha va clear. Vo zu, khazia ta bau hnam ya pi ba niam ta va le ta, na mei ta ke va chau i chi, ni va chau i chi, ko lai chau, na mei cha, ko lai si ve, ko lai ve, ko ke thau ve, fa sai no, ko lai ve i, na mei ta bo chau i chi, bo chau i chi. Ama chau ve ta, ama no mu po no ta, ama ri chi kha ma ri ta. Pho ho cha a ngai chi ta. O pi no cha a ching la ne ta ta, na chau le ta, a ching la ne ta ta. No ta po phu thlu ta za au chi ba cha. A ta nei le ta, pi tu ta no fa re a zu va cha. Vo zu ta mei pe ke che ma ta. A ta nei le ta, no an ta fa re ma cha mai ko cha. Che i ta MTC MDF cha ma, nama lo lo ma chu. A ta nei le ta, khazia ta, nge chi ta ra i zo cha tlu pe ma ra le cha tlu pe hlu ku ve. Pho ho zo cha tlu pe au ku ve. Pho ho tlu ta, pho ho an ta ra i ne ya le ta pam ho ne ya le ta a khau tho va cha MTC MDF no rai ko no nom cha. A sa a thu va. Cheki zo, ra i zo, pho ho zo, pam ho lai pi zo, ne ya le ta a ko du va, MTC MDF no. Ka ba cha ta, nama tu chau le khazia ta, cha tle khi te ra ve. Na mai cha pi tu nam chi chi chu. Pi tu la ta khazia chi ve ta ve. Pi tu la ta khazia chi ve ta ve. A chau fo chi ka va, khazia tu chi ta ve. Khazia tu chi ta ve. Nama tu va chau le ta khazia ta a cha lo mi a, mei ta ve MTC MDF no. Nei tle le ta Mara MTC MDF a support no, a ta nei le ta, KZ sa pha pango cha, a za tlo a kho. A cha za ya kho, ama cha za za kho. La u, la u no se ta, sai he ra za nge ya kho. Ani tu no, a cha bo chai ve ya hi ma la nei. Za ra ma cha pa chi na cha chai pa ve ya hi. Kha a vaw rei khao to ta ma ta, Salai Ceu Ma ta vaw rei ta ba ta, mia za khao la nama ta ma pahno khao na a di cha. Salai Ceu Ma ta mia vaw pahno ta vaw rei ta ta mia vaw za khao ba vaw nama ta kha cha na, kha cha pahno khao na. Za ra ta la nama rei khao na ta ma za pa chi ta. Ama ta pa cho vaw khao. Chama ta Salai Ceu Ma bi a rei ve za khao le ta thao ne ama a dei. U an ta rei a fe ta ta thi na ba ta. Chama ta la u, la u no po mai ko pha ren hi mai ko. Lo a se ba ta ve. Pha ren na ma ni mai ko lo a se ta ve. Lo a se. Kha le ta la u mai le ta. No zo si zo, chu zo nama zu mai ko kha. MDF pha ho no na bo ba ya e ta kha ta pa lo cha za pi la. Lo za se ba ta ve. Cha cha cha, a ta nei thati am thi va, thati a du va. A vaw rei khao ba cha. Cha cha cha, mawla ha nei tu khe, za la tu khe, mawla za tu khe. Pha la ma le ta, a ta nei ama kha na vaw ta. Mawla tu, mawla a chi ni kha, vaw mai ba ta mawla tu kha. Pha la ma le ta, thati tu kha, mawla kha, a vaw rei o. A ta nei, va bo ta, mai pho po ta le rei ta vaw rei. Ki cha ta hi a ko, hi a vaw rei va ta. Mawla kha, le rei ta, a ta, hmia cha na vaw rei ve an ta, cha kha am vaw, Mara media la kha vaw mai, am vaw pathli khai ta ba ko, kha ka dei ve na cha te kha, vaw rei khao ba cha. Thank you, popular China.